Iñche ta Koyam Neyen Lefiñanko Alonso pingen, wingkadungun mew Respiro del Roble, Chaychayen Lof Mapu tuwün. Iñchiñ püle rume fali feypiael chew ñi tuwün ka ñi ngen. Fachantü pichi ngütramkaiñ chumlekefel kuyfike dungu, chumngechi ñi ngülamkangekefel pichikeche. Allkütuleaymün küme, tukupaymün, longkontukuaymün tami iñche tañi chempin, chumlekefel pichikeche kuyfi, chumngechi ñi allkütukefel ina kütralwe mew. Fewla fey mülepaiñ tüfachi mawisantu mew taiñ pichike ngütramkayael kuyfike dungu, chem küpalngen, chuchi tuwünngen. Iñchiñ taiñ mapuchengen allkütufe che, inaduamfe che, allkütufingün lululün mapu, allkütufingün lululün lafken, allkütufingün chumngechi ñi nagün mawün, chumngechi ñi dungun ko mawün mew, chumngechi ñi rarakün kürüf. Allkütufingün dungun ülkantun üñüm, allkütufingün chumngechi ñi dungun lewfü, feymu nentufi tüfachi dungun engün, femngechi puwümi ta dungunngeiñ ta iñchiñ. Taiñ mongen mew müley ta pu tremche, pu papay, pu chachay, tuchi ta kimelnekeymu. Iñchiñ ta nampülkekiyiñ wall Budi mapu mew, kintual tiyechi kimün. Iñche ayükefiñ kimal mapudungun pichikeche ñi afnoam ta mapuche. Iñchiñ ta mapuche, Chaw Ngünechen elueiñmu ta kewün, elueiñmu ta longko, fey ñi ngoymanoam dungu che elungi küme longko, küme kewün, fey mu fey iñche ayükefiñ kimal mapuche dungun pichikeche. Afafuy kimelngenule mapuche dungun pichikeche, pititu kimelnengeki mapudungun. Fey mu llemay ta chaw, ñuke kimelneki ñi pichikeche, küme ñi kimal, kim tripayal, kim amual, tremle küme chengeyal, kümeke rakiduam inayal pichike domo, pichike wentru, wesa rüpü mu ñi konnoal, küme rüpü mu ñi amuleal. Allkütuñmakefimün nütram chaw, femngechi feyti wesa dungu pielmünmu, mülimün femnoal, femlaymün pielmünmu chaw, mülimün femnoal. Chem pieyu iñ chaw, fey feleki che, ka ñi ñuke, ka feyentuki ñi ñuke che. Feypingi pichikeche, fütakeche, wekechengellele, üllchake domo, wecheke wentrungellele. Küme rakiduam piwke nieaymi, kim wentrungeaymi, kim üllchangeaymi, ayetuchekelaaymi, ekuchenngeaymi pingi. Ayetuchelaaymi, iñche ülmen wentrungen pilayaymi, ngünentulayaymi, ngünen dungu, koyla dungu ta küme dungu no. Mapuche ñi elmu rañi poyegun akukeiñ, feymew doy kimael pichiche ñi elmu pu ñuke tukukeyngün kupülwe mew ñi püñeñ. Pu pütra müli ñi püñeñ che küme poyeki, küme poyeneki. Püñeñuma fey dungutulneki ñi püñeñ, dunguneki, nütramkanengeki püñeñ, lelinengeki. Ka feyti wawa fey leliyawki ka. Tukungeki püñeñ kupülwe mu, retrükünungeal ruka mu, feyti poste ruka müleki, ruka kam niekelu poste, fey mu fey rekültukünungeki. Fey kupülwe mu fey küme eñumküleki, wütrekelay. Depue fey ka naytungeki, fey kambialngeki ñi pañal pi ta wingka. Rekültukünungeki, fey dungunengeki, dewmayalküleki ñi ñuke, kütraltuleki ñi ñuke, nganfil duam kam mülekelu ruka mu. Femngechi fey ayüwküleki pitike domo, pitike wentru ka. Fey püle niengekelay, puritu niengekelay, adkiñ niengeki, fey dungunengeki, fill dungukalnengeki. Iñche müleyiñ kiñe troy mapu mew, welu ka tremkiyiñ kiñe wingkul mew. Tüfachi mapu kellukeiñmu kulfün tremael. Fill wingkul niey ñi üy, ñi newen, ñi ngen ka ñi kimün. Kuyfi mel kam ngenofulu título dominio, fey re üy mapu mu, fey ta kimukefuy chew tañi mülen iñchiñ. Kom mülelu kam ta ngen, iñche may chew tañi tuwün, chew may tañi llegün iñche, fey ta Kükülwe pingey, Kükülwe pingepefuy may, chew tañi ellkawpefiel may, ellkawpay ta che kuyfi ka weakulu ta che kañpüle, welu fey ka inaw mülekefuy ka müley fey ka wingkul Rapi pingey ta rume, fey kañpüle ke fey Rawe pingey, fey may ta re raw müley fey püle. Ka ta püle ka küpay, fey Dukako ta, fey ta tuwi Dukako ta, fey mo may. Ka müley ta Triweko, iñche tañi lof mu ka, femngechi müley ta üytun mapu. Triweko pingey, fey ta mülefuy ta triwe pingey fütra aliwen, fey mu ta mülefuy ta ko. Ka müley ta Kellen Lawen ka müley, rume ta mülefuy ta kellen, femngechi mu ta ka femngechi ta lawentunge, lawen felen mu ta ka fey ka. Fey rume may ta mülekefuy, fey mu takulen ñi kellen lawen. Femngechi newen ta müley, kakewmi ta newen, fey müle may ta külfü konpukelay ta che, kuyfi mel ta femngechi ta felefuy, ekungekefuy, ngewelay ta ekuwün ta fewla, welu pichike ta kimeltunietuliyiñ taiñ pichikeche, fey engün ta yenietualu engün, longko mu ta yenielu rakiduam mew. Femngechi feychi üy ta niefuy tañi, fey niey tañi lof, welu müte ta kimngewelay fewla, wingkawlu am ta iñchiñ. Welu nütramkatuy che, fey wiño kimtuy chuchi chem pingefel tañi mapu. Femngechi feley. Mawisantu mew kuyfi ta rume apolefuy mawisa tüfachi mapu, Chagüchagiñ mapu, fachantü ngewelay, kom ta lifyey, kom liftungey, ngan am ta itrofill ketran ta iyam pingün fütakeche yem, femfi, kom liftuy tañi mapu engün, ngewelay ta mawisa. Tüfachi pichi chingkolechi mawisa am fey ta mekepaiñ nütramkan, ka allkütunieñmafiñ chumngechi tañi dungudungun ta lafken, rew lafken, ka pichike üñüm kiñeke miyawle, faple dungurpayay, fey allkütuñmayafiñ. Ngewelay fachantü, ngenule mawisa pi ta che, ngewelay ta üñüm. Allkütuñmalafiñ tañi dungun ta üñüm, welu mülele mawisa, ina ruka ka müchay anümkatuliyiñ, mületuay fillke üñüm, llegtuay, müleyetuay, adkintutuafiñ. Mapu kam fill dungu, fill nütram elukeymu tami pu kuyfike che, inaytukuyngün mapu ngeneyen ayekawe mew, tüfa fey ta ayüwael ta piwke. A mí me han dicho algunos peñi, chem pewmapen, elungen pifillka ñi pewma. Pifillkerongeaymi pu peñi, le decía yo. Mapuche ta kisu duam ta kimkelay dungu, chem dungu rume. Elchen ta kimeleyew tañi femngechi wentrungeael, tañi femngechi domongeael, femngechi pepiluwünngeael, femngechi adümuwünngeael. Dungulelngeaymi tami trutruka, awkiñkomekepuay meli wechuñ mapu mo. Dungulelngeaymi tami pawpaweñ, fütake mawidantu mu kuyfi mülekefuy pawpaweñ. Kiñe pichi farilla mu fey ti ta piw piwtu paw paw piw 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 paw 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 piw pilekefuy. Dungulelngeaymi tami lolkiñ. Y los niños kuyfi pichikeche kom lolkiñtumekekefuy en tarde. Üye mu ka üye püle ka üye püle ta wakeñkefuy lolkiñtun kuyfi. Iñche allkütualu, inaduamalu, dunguleael kafey chem ñi kimelngen. Ma iñchiñ taiñ mapuchengen, kulpakiyiñ nga chem rume katrü pekan ka katrüy nga aliwen che kuyfi, fey ta fey kom ta fey kulpakefuiñ. Menoko mu nga pekan ka trekakonkeawnoa che, ekungeal nga sayen ko, ekungeal nga lewfü, ekungeal nga lafken, petu tami mongelen, petu tami neyülen tami piwke, petu tami neyülen tami kimün, petu tami mongelen tami kimün, tami ngülam, lim tami nentukünuafiel feymu, fey ta kake antü chumürpulmi rume, tukulpangeelmi, tukulpangeaymi. Küme nentulmi tami dungu, tukulpangeaymi. Welu wesake nentulmi tami dungu, ka femngechi nga ka tukulpangeaymi pingekefun. Rume ayüken mapuche yeal, kom pay kimün müley tüfa mew, mawisantu mew, lafken mu, lewfü mew, üñüm mu, reñma mew, fill püle.